Mo finn trouv enn post derniereman, lor group Radio Conseil, lor group Facebook, kot sertenn personn pe pourswiv gouvernman. Ok? Nou dan enn pei de drwa, sakenn gagn drwa pourswiv kan zot trouve, vwala, zot pe fer fas linzistis, zot ena drwa. Me selman ena enn diferans ant Leta ek gouvernman. Zot bizin konpran sa bien. Leta, nou ena nou bann institision, nou ena lapolis, nou ena lekol, nou ena lopital, nou ena ICAC. Tousala se bann institision form parti dan Leta. Aster gouvernman, ena bann gouvernman ki vini. Sak gouvernman ki zot vini, ki zot fer, zot instal bann dimoun dan latet de sa bann institision la. Zot met zot dimoun latet ICAC, zot met dimoun latet MBC, zot met zot dimoun komiser polis. Lerla ki zot trouv rezilta kouma li ete azordi. Zot trouve kouma enn dimoun li kapav fer ninport, li kapav fer frod 144 milion. Kan li met enn dimoun dan latet ICAC, li pa pou gagn nanye. Savedir sa gouvernman ki vini, zot met zot dimoun lor latet. Bon, kouma mwa, mo pe amenn reform, nou kapav amenn enn pei, nou roul nou Leta sa pei la, san ki nou pas par bann politisien la. Parski bann politisien, zot pe dir ou zot pe vinn rezoud ou problem. Se zot mem problem la. Get, mo donn enn lexanp. Nou pran linstitision sportiv. Nou ena foutbol, nou ena natasion, nou ena laboks. Si nou met dan sak disiplin, nou met enn prezidan. Prezidan, nou met prezidan foutbol, prezidan natasion, prezidan laboks. Apre nou met enn prezidan ki an sarz seksion spor. Parmi enn atlet, enn vre sportsman, ki nou met li prezidan konsernan seksion spor. Eski li pa pou pli meyer ki azordi nou pe trouv enn minister de spor, kot enn gro vant avek li, li pa konn nanye dan spor, li pe vinn fer minister de spor? Parey kouma lasante, nou met enn meyer dokter ki ena kom prezidan lasante. Savedir nou kapav roul pei, nou kapav roul Leta san pas par bann politisien. Me sa enn long, enn long travay a fer, nou ankor bien lwin de sa. Sa, nou pe reve, nou pe reve, nou la pa fer nanye, mo reve, pa fer nanye. Me seki mo ti pe rod dir zot ki la, ki nou trouve sa gouvernman la, kan li finn vini, li finn pous enn vanzans politik. Savedir li finn eklat enn labank, li finn eklat enn lekonomi, mem enn pei pe roule, ki petet akoz li pa finn gagn ase finans avek enn bann. Alor, ou trouv, seki mo finn aprann, kot zot finn al manze dan lakaz bann trafikan. Laba zot gagn gro sponsor, me lerla zot pa pas par enn prose nanye, vremem bizin pourswiv. Me selman bizin pourswiv bann dimoun responsab, bizin kan pou zot pourswiv. Pourswiv MSM, pourswiv ML, pourswiv Jugnauth, pourswiv bann la, bann la ki bizin peye. Pa non pli pou al tir sa dan lakes bann dimoun ki pe travay dir, se zot ki pou bizin al pey sa bann, pou al pey erer ki Jugnauth finn fer. Jugnauth bizin asim so responsabilite, li asim so responsabilite, li peye. Kan li fer erer, li pran so zizman, li fer erer, li peye. Zot ena par miliar zot ena, zot gagn atraver politik, zot gagn atraver, zot finn, mwa, pou mwa, mo trouve zot kouyon lepep. Zot finn kouyon lepep, zot finn gagn par miliar. Alor finn ariv ler pou zot retourn enpe, retourn enpe. Mo pe fer enn apel avek bann dimoun ki pe al delavan pou pourswiv. Mo pa kone, mo pa konn exakteman kot dosie la ete. E petet ki misie Roshi Bhadain ki pe ansarz sa dosie la. E kouma nou trouve, mo pa pe ziz dimoun, mo pa pe ziz, mwa, mo politik se pa ziz dimoun, enn dimoun ena so bon kote, ena so move kote. Me selman ena zis de politisien ki finn dan sa manda la, finn demisione dan lintere lepep. Ena misie Roshi Bhadain, avek ena misie Xavier Duval, ki finn demisione dan lintere lepep. La, nou bizin rekonet. Alor, misie Roshi Bhadain, si vremem ou pe travay, ou trouve ki ena enn linzistis, finn enn lalwa, dapre lalwa, seksion lalwa, mo pe fer enn apel avek ou pou pourswiv MSM, ML. Se bann la ki pou bizin pey sa, e non pa dan lakes Leta. Mersi.